To guys, to etu duita borta hoise aru finally pakai na done hoise. To etu kali bhal hoise, to etu mane ekta dozen 140 ase de. Hello, hi guys, so once again welcome back to my channel. To moi rati de aji, rati de moi vlog start kuri ase aji tu de. To ki karne vlog start kuri ase koile to apni khan ke bi dikhai dibo. To first of all to yate kiba paka ase, kiba bana ase na, etu karne ruki ruki nai. Etu muri la chutney banabole ase. To aru apni khan ke bi dikhai dibo. To sob manu bi, I hope, bhal hoina thakibo koina biswas ase. Thik ase, to moi bisi deri na kurina ki paka ase etu bi dikhai dibo de. To hello, so guys, to etu lai pata pani banabo karne first te etu malish kurina taila pani ula ase. To apni khan bi sabi, kenika ula ase. Aru paka khan bi moi apni khan ke dikhai dibo, kenika pakai, kenika kure na. Etu bhal para etu nia kuri na suka kuri dibo la etu pani. To kunba manu to paka na khabo koile na, iman suka na kuri hobo de. To etu tu gam bhal, din bhal hoise koile to, gam dise koile to sukai dibo pare. To dry season de sabji eku na thaka din de khabo paribo etu bi. Moi etu pani ula na khotom hoise etia tu. Etu yate jama kuri na ase, ulai lua la. To ek balti tu punja nai. Half karne bishi ase, half karne olop bishi ase de. To etu etia karai te lagai na bana shuru, olop bishi de bana shuru kuribo. To kenika ase first to last apni khan ke dikhai dibo. To sai thakibi, skip nakurina, kenika kenika banai, kenika kenika kure, process khan apni khan ke bi dikhai dibo, sai thakibi de. To moi etu pani tu filter kuri loise, filter kurina etia olop piche te jui te lagai dibo, to jui te lagai na pakai na kiman ulaise, kenika ase, etu khan bi apni khan ke bi dikhai dibo. To sai thakibi, skip nakurina first to last. Guys, etu ase, etu Jackie Chan bana ase. To etu moi khan, moi jun laga jhum cultivate te pra ani na, kiba kuri na, khundi na, tai la pani dui din nisna, to enika dui din na tin din nisna rakha piche te etu pani ulaise, ulai na etia paka ase. To etu tu kiman daba ulabo, etu tu kobo napare, etu thik pakai na suka hua piche te janibo. To etu ke rukhi ase, to kiman pa ase, kenika ase, piche te aru moi dikhai dibo. Manu etu Jackie Chan ke besi favorite thaka manu khan, moi la family members te thaki ase koile to, khabole mon ase koile to, comments kuri dibi. Muri la chutney banana khabole ase, to olop deri piche te banana khotom hoi jabo, to tetya aru log kuribo, aru moi la yate pika. Pika. Etu ase pika. Local wine. Etu ke koi wine. Local wine na. Upai nai. Moikhan tu eku khabole nai. Etu karne pika khabo lagi jai na. To ephale bi bana ase, ephale bi rukhi ase, aru sukra bi. Tai ke moi dui bar ghumabole loi jaise room te na. Hoile bi na ghumai, aru wapas ahi jaise. Aru soi tai bi muri kha ase, tai bi soi. Na, muri kha ase, soi. Tate ase, to piche te aru log kuribo de, sai thakibi, skip nakurina, first to last thakibi. De. Chutney, muri chutney, piyaj, chilli dalise. Ena hoina etu khabo etia. Ase de, khai sabo kenika ase. Jala ase de. Chutney khai loise, muri chutney. Etia bi suka nai, etia bi time lagibo sukibole. To etia time tu hoise 10:30. To kiman baji te sukibo, to kobo napare, to rukhi thakibo. To piche te moi aro update dibo. Enika hoi ase na. To enika ase, apni khan bi sabi, osor te color to ekdom pure organic ase de. So guys, to etia hobole wai ase. To bisi deri nohobo, etia to hobole. Apni khan ke kinika lagi ase looks to? To jui to moi komti kuri dise. To etia to jui komti nohole juli jabo na. To ne jui komti kuri na ase. To etia time hoi ase 11 hoi jaise. To kiman baji te moi gumabo, etu to kobo napare. To alop aru rukhibole lagibo. Bhal para suka nai na. To piche te aru dikhai dibo de, kinika hoi ase, kinika ase na. To etia 90% to hoi jaise, etia 10% baki ase. Etu 10% pura suki jaise koile to ekdom chaka chak hoi jabo. To sabi, moi hilai na dikhai dibo. Enika hoi ase to. Etu olop baki ase na. Etu hoi jaise koile to hoi jabo. To etia 10% baki ase. To olop rukhi lobo. To 11:30 hoise. I think 12 tak te to hoi jabo niki, moi bhabna te. To jui to komti di ase, kile mane to juli le nohobo na, etu karne. Rukhibo aro to finally pakai na done hoise. To etu kali morning te etu kiman daba ulabo, apni khan ke bi dikhai dibo. To sai thakibi. To etia time bi bishi hoi ase, 1 baji hobole hoi ase. To etia moi bi bishi gumabole mon hoise, upai nai. Hoile bi ki kuribo, upai nai, dukh na kurile to nohobo. To kile mane moi to olop late uthi na, etu karne maiki khan, bacha khan to sob gumai jaise. To etia to moi bi gumabo, to gumabo, pakai na to hoi jaise. To etu moi ekta jate side kuri na rakhi dibo, enia kuri na morning te daba, apni khan ke daba dikhai dibo. To daba, kiman daba ulabo. To ba, kote rakhi dise daba khan bi dhulai na. To guys, to enika daba na, enika daba kiman ta ulabo, to tinta to ready kurina ase dhulai na. To etu daba borta hoise koile to maximum kiman taka hobo, etu to moi kobo napare, maiki khan he janibo. To di ase to guys, to sob manu ke, to etia karne to sob manu ke good night. To kali morning te log kuribo, to kiman ulaise apni khan ke bi dikhai dibo. To thik ase, to sob manu ke have a sweet dream. Bye bye. Hello, hi guys. So guys, sob manu ke good morning. To moi bi etia uthise, uthi na just uthi na wash up kuri loise, wash up kuri lo na. To kiman daba ulaise, kinika ase, to apni khan ke bi dikhai dibo. To apni khan bi sai thakibi. To moi dikhai dibo de. To guys, to etu duita borta hoise, aru daba ekta tu lagabo para nai, kile mane taila etu dakan na olop bia ase. Aru ekta daba tu ulabo naki, dangor daba hoile bi, chotu daba hoile duita nisna ulabo naki. So guys, sob manu ke, to moi kali rati para enika pakai na ahi na, to morning te enika result paise. Result tu ki ase koile tu, result tu bishi ekta, moi nijer paka la ase, aru moi nijer taste bi kurise, tenga tu nai, mitha ase. To kunba manu buy kuribole mon ase, kunba manu nia hoise koile tu comment section te kuri dibi, nohoile bi moi la Facebook te moi la naam likhi na ase. To Facebook Keingaone Lungba kora, moi la Facebook la naam likhi na ase. To tate moi ke follow kuribi, follow kurina moi ke comments kuribi, moi la number tate moi di dibo. To apni contact kuribi, yate nohoile bi yate osor khan nohoile tu jodi lobole mon thakise koile tu contact kuribi. To taila MRP price tu adjust ekta kuri dibo. To etu coffee laga daba ase, coffee laga daba chotu te kiman manu kore, to etu laga karne olop discount, etu nisna discount kura, etu dangor daba ase, dangor daba laga hisab te dibo. To apni khan, anyone to interest, to etu ki kobo, interest thaki na etu lai pata pani ke interest thaki na khabole mon thaka khan to order kuribo paribo, ba order kuribo paribo koina janai di ase. To like Peren area te nohoile bi Jalukie phale hoile bi olop dur hoise, to kobo napare, hoile bi Peren area te kunba manu khabo mon ase koile tu contact kuribi, nohoile comments kuribi. To Jalukie area phale ase koile bi moi jetia moikhan la program thaki ase etu time te moi ani dibo, to apni khan etu bi contact kuribo paribo kona etu bi janai dia. Moi etia market te jaise, etu town te jana dukan te. To etu daba loise. To etu mane ekta dozen 140 ase de etu dozen te. To etu yate 4, 8, 9, 10, 11, 12 piece ase. To etu borta kuribo paribo na nai? Sorry, tamul khai dia karne na. To etu borta kuribo paribo na nai, to kosis kuribo. To thik ase to. I hope to moi update di dibo. To apni khan bi kunba manu comments kuribi, lobole mon thaka khan to na. Sob manu ke, I hope to aji laga etu la moi enika paka laga vlog te apni khan ke kinika lagise. To video bhal lagise koile to like kuribi, share kuribi, comments kuribi. Aro notun manu ase koile to subscribe kuri dibi. To subscribe kurise koile to bell icon dabai dibi. To moi la notification, moi laga lifestyle vlog sai thakibo karne moi la notification. Moi aro video update dise koile apni khan karne notification ahi thakibo karne. Tetia karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. जय हिंद, वंदे मातरम। वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?